O, nanggamu ka? Lalawen ku ing palit, isyalang ku, bala ku sa miragsa keta sobra sikan na ning angin. Apin, masikan, aliman pa, no? Masikan na bengi ing angin. O, bakit? Deta, tanaman ming bornok a sangkis ta masangas, mengaragsa la. Ay, ba? Order ito. O. Tinopa mo buwan ito, e. Paklila ka, isang, o. Sayang la kasi. Sayang la. Dinan mu na ku mu. Lagi nga pala, pupulan minopa mo ngeni. Sobra ya pin sikan. Dinan mu ku kareta mu, lamug na. Wa, agyang metung tray, pagdala. Aliwa kasi ita ing angin na ita. Nga, me-late ku na bengi, e. Bakit? Double pay ku na bengi. Awa. Wa pin. O, magkalwal ku keng pasbul sana. O. Kalwal ku pasbul. O. Isa, maglakad pa yarap, di ba? O, e. Payatras yung milako. Sanita na. Hindi, migdala na ku nga pabayat ku, e. Mituwi ku pa kanita, kanita kapalu na. Mas masikan pala karela, e. Mas masikan keta keng kekami, san. Ha? Isipan mu na mu. Binuwal ku keng pasbul para mimi ku, ne. O. E, mimi kung makanyan. Di na lang aku kung ano. Kalawe ku keng imi ku, tatapus na ning angin, mibabalik kanaku. Tatapus na ning angin. Mas masikan pala karela. E, tana, aku nga, pamilitan kung lumwal, e bisa talaga, tatapus na ning angin. Babalik ka na? Masikan. Hindi mebasa ka? Ali ku, mibabalik pin, e. Balik, e. O. Ti, ami ka sa iba to. Nga pin, e. Ba, ini punso. Ali, bornok yan. Bornok? Bornok yan? Ali ku bulag, oy. Bornok, ano? Awa, apin. Bisa ku mang bumulat. O. Ing gagawa kasi itang mebili ku, itang bagyo na bengi. O, yun na niya. Ing angin na talagang, ay, sobrang meperwisyo ku. Kasakit pala ing makanita. Right. Pero mung itang flashlight ku, sele. O. Kaya paslag ke na bengi, uli ping magnerbyos ku, nakasalang nga. Wa, nakatalumdum, linwal ku. Linwal ku king dalan. O. Kaya kalwal na ku man e. Oo. Kaya aku ing minatras antita e. Oo. Uling masakit na nita, flashlight ku, keng aslag na, menga kubit ya aslag. Ano ito? Balik ka na naman ito. Mas flashlight. Mas masikan ing angin keng kekayu? Kaya nga kubit ya, sobra sikan ning angin talaga. Nga pin, ay, anggang ngeni, yu, makamulala ku pa. Kaya mapapabulad yu ku. O, may siya ka pa na. Bala mu, melalu na ku keng angin ngeni, ya. O, tama. Melalu ku rin, a. Mas mayangin ta pa yata kesa king bagyo na bengi. Apin, mas Hindi ka mayangin. Pag mamanulitan. Kanina ku sa